ماشاءاللہ، ننا سیکنڈ اسپیکر ءِ فدا حسین صاحب۔ فدا حسین صاحب۔ فدا مس نا، فدا مس۔ اچھا، محمد سلیم۔ ننا نیکسٹ اسپیکر ءِ محمد سلیم براہوئی صاحب۔ ٹھیک ہے نا؟ اوڑان پد کنا ہی پین ءِ۔ تینا پین ءِ، پین۔ کل آن مست ای تینا تعارف ءِ کرفیو۔ براہوئی اسٹوڈنٹ کونسل سندھ یونیورسٹی نا موجودہ چیئرمین، محمد یونس براہوئی، ایل ایل بی میٹھارام فائنل ایئر۔ 2022 ٹی ہرا وخت ننا یونیورسٹی ایڈمیشن مس، نہ ای حلفاً پاوہ دا جگہ ننی تینا قوم نا باروٹ، ثقافت نا باروٹ، الف بے نا بھی ننی خبر الوہ۔ سو جب یونیورسٹی ننی بسنن، دا براہوئی اسٹوڈنٹ کونسل آن برکت ءِ، دا نما سینئر آتا، سندھ بروہی اتحاد والا تا، سی افضل گل نا مسلسل ملاقات آ، میٹنگ آ، کلچر سیلیبریٹ آ، الحمدللہ ننی ہموخہ داسا بسنے کہ ارا بندغ تو ہیت کننگ کینہ، تینا کلچر نا باروٹ، تینا بولی نا باروٹ ڈیبیٹ کننگ کینہ۔ سو دا ننا کامیابی ءِ، ننا سندھ بروہی اسٹوڈنٹ، بروہی اتحاد نا، ننا سینئر آتا۔ کل آن مست 5 اپریل، 5 اپریل اسہ ننا سائیں جی نائک صاحب پارے نن کہ اسہ عید نا دے اسے، خوشی نا دے اسے۔ ثقافت ہر قوم نا مرے، او معتبر ءِ۔ سندھی نا مرے، بلوچی نا مرے، پشتون نا مرے، ہر قوم نا ثقافت کی نن براہوئی تے تو عزت و احترام ارے۔ ثقافت نا معنی مطلب انت؟ ننا سینئر آک بھازو، ثقافت اس محبت نا پیغام ایتک، ثقافت امن نا پیغام ایتک، ثقافت بھائی چارو نا پیغام ایتک۔ سو دا ننا براہوئی ثقافت ءِ، او ننا امن نا پیغام ایتک، بھائی چارو نا پیغام ایتک۔ ثقافت ای ارے ہرا قوم آتے زندہ تخک، ہر قوم نا وجود نا اسہ بنیاد ءِ اونا بولی۔ ننا براہوئی بولی، دا وخت آن ننا بولی ارے ہرا ننا قوم ءِ، ننے یونیورسٹی ٹی کافی ننا سنگت آتے نا ڈیبیٹ مریرہ، بحث مباحثہ مریرہ، بھائی براہوئی مسلسل من میں بھی سوال آک مریرہ، براہوئی قوم نا ایک ذات آ فلاں۔ ننے اوفتے پانہ بھائی، اگر سندھی ہیت کروکا سندھی ءِ، ننا ایلم ءِ، پشتون ہیت کروکا پٹھان، اتنا قوم ءِ تینا سڈفک، بلوچ ہیت کروکا بلوچ ءِ، پنجابی ہیت کروکا پنجابی، ہر کس نا تینا قوم ءِ۔ اسٹ بولی ای ارے ہرا بندغ نا تینا ثقافت ءِ، ہرا اونا قوم ءِ زندہ کیک۔ سو دا نما ای ننا کل نا زیہا ذمہ واری ءِ کہ نن کوشش کین تینا زبان ٹی ہیت کین، تینا زبان ٹی لکھنگ سکھین، تینا زبان ءِ پروموٹ کین، ہخس کہ ننیا اور نمیا مننگ کرے۔ سائیں افضل صاحب نا جدوجہد محنت ءِ ننی سلام کینہ کہ ہر وقت ہر گھڑی سائیں نن تو اوار سلی۔ چنکو اسہ مسئلو مرے، نن نا 12 بجے مرے، 2 بجے مرے، نن مسئلہ سائیں کال کریرہ۔ 2 سال مسلم نا مسئلہ مس، ایلو پارٹی والا تو ننی نائک صاحب تو نن تو مسلسل ننی تھانو ٹی سلیس کر، نائک صاحب مسلسل نن تو رابطو ٹی سلیس، ویندے نن نا 2 بجے اسکا جیسے این سی تنا ایف آئی آر کٹفین۔ دائی نما سپورٹ ای ارے، نن دا یونیورسٹی کاریم کننگ کینہ۔ ثقافت نا دے اسٹ قومی عید ءِ۔ دا اسہ افضل صاحب ہر سال یونیورسٹی ملائفینے، انشاءاللہ تعالیٰ ننی 5 سال داڑے تینا ثقافت نا دے نا پروگرام داڑے ننی انجوائے کرینن، داڑے ننی نمے آ سکھانن ہیت آتے۔ انشاءاللہ پاس آؤٹ آن پد نن تینا اراغا تہنن۔ دا سندھ یونیورسٹی اسٹ سمندر اسے داڑے علم نا، داڑے ہر جاگہ نا، ہر شہر نا، ہر علاقے نا بندغ داڑے موجود ءِ۔ کرنٹ وقت ٹی سندھ یونیورسٹی 40000 آ بڑز شاگرد داڑے انرولڈ ءُ، 5000 آ ودھیک شاگرد داڑے ہاسٹلر ءُ بوائز ٹی، تہ اوفتا ننا الحمدللہ ننی دعویٰ کپنہ، پر ننی ہموخ کامیاب مسن، ہمو 40000 شاگرد آتے ٹی ننی تینا قوم نا باروٹ، تینا بولی نا باروٹ، تینا ثقافت نا باروٹ، تینا مقصد ءِ، تینا بیان ءِ، ننی 40000 اسٹوڈنٹ تے ننی سر کرینن کہ بھائی ننا براہوئی اس قوم ءِ، ننا اس تینا بولی ءِ، تینا تینا ثقافت ءِ، نن تینا ہرا جو ننا بیان ءِ، ننا منشور ءِ، ننے اوفتے تہ سر کرینن۔ براہوئی اسٹوڈنٹ کونسل نا ہراڑے نا منشور ءِ تینا بولی ءِ پروموٹ کننگ، تینا کلچر ءِ پروموٹ، ننے ہر تو ٹی ننا کوشش مریک، اسہ اسٹڈی سرکل تخنہ، اسہ کنے ہاسٹل ٹی، کنے سی سی لان ٹی، آئی آر دا آرٹ فیکلٹی، نن تینا اسٹڈی سرکل مریک، صرف ءُ صرف تینا بولی ءِ، تینا کلچر ءِ پروموٹ کے۔ نن تو وسائل آک محدود ءُ، پر ہخس بھی نن تو ارے، نن کوشش کینہ تینا پروگرام کے۔ کلچر ڈے نا پروگرام ارے، دا وخت یونیورسٹی فرسٹ تاریخ آ ملنگ آ، ننا کافی میجارٹی نے 80%، 90% ایلم آک نا کل اراتے کہ بنی کتنو، مطلب کرنٹ ایشوز آتا وجہ۔ سو ننا ہخس بھی تینا ایلم آتے ننی توار کرینن، تینا سینئر آتے، الحمدللہ ننا ایلم آک ننی ہر وقت ہر گھڑی ننی سٹھا موٹ تسنو۔ ننی اوڑان پد ننا قوم نا ہرا جکو تعلیم یافتہ ننا بندغ آکو داڑے بریرہ، یونیورسٹی ٹی اعلیٰ تعلیم حاصل کننگ کی ننان طرفان کوشش ایک، ننی اوفتے ہموخ تعلیم تین، پگہ دے پاس آؤٹ مننگ آن پد او تینا بولی ءِ، تینا کلچر ءِ، تینا ثقافت ءِ تینا پروموٹ کننگ کیر۔ اسہ پارہ فرد پڑھو تو گھر پڑھو، ننے اسہ ننا بندغ اس تیار مریک، انشاءاللہ پگہ او 10 بندغ پین ننا قوم کی تیار کیک۔ جی نائب صاحب پارے کہ اینو ننی اعلان کینہ کہ جامشورو ٹی کلچر ڈے سائیں افضل گل مرفے، بروکا سال ننے حیدرآباد ٹی، انشاءاللہ ننی بھی ہمو نیت ءِ کینہ کہ بھائی ننے تینا دادو ٹی کین شاہ ٹی ہرا جاگہ ننے بسنو، ننے بھی چنکو یا بھلو، پر کلچر ڈے نا پروگرام نی کل ءِ لازمی کروئی ءِ۔ ایلو ننی دا شاگرد آ دا وخت ہراڑے مشکلات مریک، او ءِ کتاب۔ ننی ہورے نا کانا مارکیٹ آتے ٹی کتاب ہلنگ کی کوشش کینہ، سائين ڪو بروهي ۾ ڪتاب آهي، بروهي ۾ ڪو شاعري لکيل آهي، اسان کي ڏيو اسان پڙهون۔ سندھ لینگویج اتھارٹی ہناڑ گرا مسنے کتاب نا۔ تہ ننی کتاب آتے ٹی ننی بھاز کوٹے سنگتاک ننی سجیسٹ کیرہ، بھائی نم کوئٹہ آ خضدار آ گھرائبو۔ تہ ننا وخت آن ہموخہ ننا وسائل افسہ کہ ننی کان کوئٹہ آن خضدار آن کین تیکہ کتاب آتے ہتین برین۔ سو کتاب کی ننی ہموخہ رستو ننی ڈسیبو، ننی نشان تیبو کسرے کہ ننی براہوئی نا کتاب، براہوئی نا شاعری، تاریخ، ہسٹری نا کتاب آ کہ ننی ہرا جاگہ غا ملور، تہ ننے ہمو کتاب آتے ہلین، خوانین، اوفتے ننے علم حاصل کین، پگہ اوفتے ننے مونی کتاب آتان تھرو تینے پروموٹ کننگ کین۔ پگہ کسے ننے سوال کے کہ نن تینا قوم نا باروٹ، تینا ثقافت نا باروٹ، اوفتا ننے سوال آتا نن تینا جواب ءِ تننگ کین۔ ایلو ننا گزارش ءِ کہ روشنی پبلشر آتا بری ہنا کہ بس سائين بروڪي ۾ توهان ڪتاب نٿا لکو، سائين بروڪي جو ڪتابن جو ڪو خريدار ڪونهي، ڪو ليکڪ ڪونهي۔ تہ کتاب آتا ننا ہرا سینئر آکو اہل علم ءُ، تہ نما ہندا کوشش مرے، ننا زیہا بھی ذمہ واری مریک، ہرا ننا پروفیسر ءِ، پی ایچ ڈی کروک ءِ، استاد ءِ، تہ ہخس بھی اوڑا مرے، ہر ننا بندغ تعلیم والا صاحب کتاب مرے۔ اسٹ اسٹ کتاب بندغ لکھک، تہ اینو ایلو نا دے بعد 2026 ءِ، 100 سال آ پد ہرا کتاب ءِ نن اور نم لکھینہ، او تاریخ مریک۔ او تاریخ نا حصو مریک کہ تہ کہ ہراڑے نا اہل علم ءُ، نن تینا علم آک ہراڑے یونیورسٹی سرکار نے پانا بھائی کوشش کبو، بھلی پنچ پیج نا کتاب لکھو، 50 پیج نا کتاب لکھو، مگر براہوئی زبان ٹی لکھبو۔ ہمو 50 پیج ٹی ننا بولی نا لفظ آک محفوظ مریرہ، ننا موجودہ ہراڑے نا کرنٹ قوم نا ایشو کو او محفوظ مریرہ۔ 100 سال آ پد ہموئی ننا 50 پیج کائک تاریخ مریک۔ ننے تینا بھلا تے میار تینا کہ نت علمی کھوٹے یا کتاب آتا وجہ نا افک، تاریخ نا حساب ایلو حسابا بھاز ءِ مٹیریل، پر اودے کس پروموٹ کروکو افک، اودے کس سنجیدہ مرے، ننا نوجوان نسل تو سر کے۔ یونیورسٹی ٹی ہراڑے نا مارک ایلم آکو، الحمدللہ بھاز ننا شوق اوفتا ہمودے کہ تعلیم خواننگ مرے، کتاب، کتاب مس انشاءاللہ ہر شے ننا ایلم آتیان مریک۔ ایلو ہراڑے نا ایلم آتے شاعری ٹی شوق ءِ، تینا نوجوان آتے پانا بھئی یونیورسٹی داڑے اکثر جامشورو نا ہوا تا زیہا شاعری مریک، حسن نا زیہا شاعری مریک، ہاسٹل و گھڑی تا زیہا شاعری مریک۔ کوشش کبو کہ نم بھی دا یونیورسٹی ٹی شاعری کبو تینا براہوئی زبان ٹی۔ ہموئی شاعری پگہ تاریخ مریک، ہموئی شاعری بروکا نوجوان تے کہ اسہ مثال اس مریک، اسہ سبق اس مریک، ہموئی شاعری نا تہٹی ننا ہزاریں لفظ آک یونیورسٹی نا موجودہ حال آک ننا بولی ٹی محفوظ مریرہ۔ ہرا دنیا ٹی مشہور، کل اینو بھلا تینا کل بھلا عرض ءِ ننا کہ ہرا مشہور کتاب آکو دنیا لیول ٹی انگریزی ٹی مریر، اردو ٹی مریر، تو او کتاب آتے اگر براہوئی زبان ٹی ترجمو مریک تو اوفتے ٹی ہرا مرتب مریک کتاب ٹی ترجمو کروکا اونا پن بھی مریک۔ ہمو کتاب اگر براہوئی زبان ٹی بس، اصل ننا براہوئی ادب ٹی، لٹریچر ٹی اس کتاب نا اضافو مریک۔ ایلو کتاب آتا مارکیٹ ٹی براہوئی کتاب تمام شارٹ و اسال آک لگرہ، پٹ اس کتاب ءِ خننگ پک۔ سو اگر نم اور نن کتاب لکھنگ نا کوشش کینہ، پگہ ہندا مارکیٹ آتے ٹی ہزاریں سویں کتاب آک مریرہ، ننا بولی، ننا ثقافت پروموٹ مننگ کیک۔ دا ننا بروئی اسٹوڈنٹ کونسل ہرا سندھ یونیورسٹی ٹی ءِ، ننا وسائل آک ننا تمام محدود ءُ، پر الحمدللہ ننا حوصلہ آک تمام بلند ءُ۔ نن کوشش کینہ کہ ہخس کہ ننی آ مرے، نن تینا قوم ءِ کننگ کینہ۔ پھاٹک ٹی کو براہوئی تا احتجاج اس مرے، تینا ایلم آتے کنا سر کینہ۔ پریس کلب کو براہوئی تا مسئلہ اس مرے، کانا ہخس 5-10 موٹر سائیکل وغیرہ ٹی مسئلہ پر کشنہ تینے سر کینہ۔ گورے نا براہوئی ٹی مسئلہ مرے کہ ہموخ متو بنا یونیورسٹی آرٹ فیکلٹی آن وٹی سی ایل ایس کا ریلی کشنہ نے اوفتے کی حمایت کینہ۔ ہخس کہ ننی آ مننگ کیک تینا قوم ءِ کہ نن تینا پورا پورا کوشش ءِ کینہ۔ ایلو اسٹ کلچر ڈے نا پروگرام نا حساب آ سائیں جوہر براہوئی صاحب نا اسٹ شاعری سے، ہمو شاعری پا، اوڑا بان تینا جاگہ ہلوٹی۔ نما وقت بھاز ہلکنوٹ، منہ معذرت خوانوٹ۔ آواز بھی نافک پر کوشش کینا سائیں افضل صاحب۔ ہمو لمہ نا لولی زندہ مرے، کنا بے وسا بولی زندہ مرے، کنا بے وسا بولی زندہ مرے۔ ہمو لمہ نا لولی زندہ مرے، کنا بے وسا بولی زندہ مرے۔